Ngo ngoike Galo atau ka tegi ye genam kono nem aning men tom ye. Sigi narua ome moi. Eblen sok dan gat basum ngono nem ani ko men ye. Mengo siro motum nen lo. Tare ko kingge, yome ko kingge. Oke, najir ko. Lo lo najir em oi lot na yem. Najir tare kikak lo anak bete na. Oke, ada tare kai. Et na najir tarek mut na na. Ema basi sigi sigi abele lok purai. Sum singgo silo bumpa. Oke. Sigi ke najir loka. Tarek mon mai. Bem sok gatu ge kulo, sok gatu ge mogel. Ong gabrai ko ke. Simpul bongo oso sin sigi. Singo oso sin ka gap tuku. Sel sesak lo garak gelai. Sigi damo em iri em acip semoe. Usagat na singko tu ngun iri atu ai. Aga sigi rai gai. Taralok raik. Iri rai ga. Sigi siro ga mai anam mamon ma. Ama sigi pu lagap ainam. Mo pa yome lok ga. Yome sigai. Sigi yome sigi raik udu balo. Iri raik udu bagelo. Si anik lam gela tu. Oka si lam kumon mai. Go tatu setak nam. Sigi datarada. Oka iri ga. Anaba koyo moko kiruk. Badu sapo sapo modela sibo. Iri yam risub leng namana. Isagat anagat ogat sem ngun iri lok. Risubo loku. Somen oblo palo iyam sin cik kenek kenek ban lalo. Oke, agak ngam tebo yam sin ai. Neng nana oke. Oke, tolo. Adi bo motum siko iyam sin. Bang ibo nek lain dalo. Abi mo ekam si nya barum nya duku. Rai ge nek pul itu ok legap si. Risub leng nama pai. Ema sigi sara kwai. Sigu molok lo dayam tase lok lo tu. Ayak doke panam makana tase ga du ai. Tase ga nama isab lok memur tu. Tase lok keno sara nengken kumoe. Tase ga sara tu nana. Akana da at gatek bo menya du ai. Aga si dango si sim alorem lokel bo lagi ku. Oso jalo lokai. Ba oso pagor monam lega taun rangun yege kulo. Mop nama. Beli lok pura menji to bai. Em alorem part-part bo menji. Oke. So gebuara besin. Upuk dadu. Upuk asin. Bang baka ko bidu. Sigi tarek ako nai. Upu ke bang baka ko bidu kem mo dadu. Ma agam ngo leken kon kotom ye. Te narua magam bo.